Re' 10 chi ruk'uhb'alil wirik chi korik pan ha'lak'unil. Chakoj rehtaal chi korik runajtiil nwirik aha'lak'uun, nik' naruwiriik eh nik' naruktiik. Xtil ma'xta naq reet chi noq ko maja' 21 k'aam reh aq'ab' naawarsam. Chakoj ruk'amil awiriik eh awuktiik je' chi ruq'ijil kamanik oon pan taq rukoxaab' reh xamaan. Chab'an jeno'q chi jariik rajlaal noq ko maja' inawarsaj wach i ha'lak'uun, je' rukab' rukojariik ruso' reh ruwarb'al, rutz'ajariik wach reh chi ilhujinik oon rub'irjiik jeno'q tajanik oon xa chi jariik. Chakoj ruso' chi korik, je' wo' rukojariik rukich chi korik reh chi ma' neel ta nwuktik chaloq ruum chi tz'aqinaq chik. Chakowej ruk'ux aha'lak'uun chi ne inwirik chi rutkeel. Ma' akoj ransil rusaqomb'al noq ko maja' inawarsaj eh chu'nchel aq'ab' eh chayeew chi ne inwih'ik rokb'al saqum pan taq wahq'eq. Chachup chu'nchel chi jariik inkamanik ruuk' kaxlan q'aaq', je' rukab' xib'tanaach, q'oromb'al oon ma' wilik ta koq pan awarb'al eh ma' akoj noq wirik aweh. Chakoj ruk'amil chu'nchel chi jariik naab'anam chi ruwach i q'iij, je' rukab' rujumehq'iil wi'k ha'. Chawarsaj junk'aam oq ko 5 haab' ruhab'ul pan ruk'amil eh eliik wach runajtiil chi reh ruhab'ul. Chakoj rehtaal chi re' k'isa ak'un naruk'o'niik eh naruwih'iik wach saqum chi ruwach i q'iij. Chapit ruye'ariik wi'k ha' je' rukab' i kapeh, tzis ha' eh tz'a' laj riis ch'ahn. Re' wili jenaj b'iral i ruyeew i Molaab' Mayab' Chii' reh Paxiil.